Ah, musidɓe wonuɓe siifude Mariam Touré nokku kala ko wonti ɗon, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuru. Musidɓe, onon wonɓe lan e siifude ɓen fof, eno sayɗo. Haray miɗo inni on assalamu aleykum, musidɓe, hiɗon jarna, hiɗon weltana, hiɗon salmina. Hara kadi ko e hoore teddungal. Ko waɗi adii ko, musidɓe, miɗo weltani julɓe Allah ɓen fow, ɗettayɓe tammungol siifanmi. Hara ko e hoore teddungal, miɗo weltani ɓe, miɗo jarni ɓe. Mi alaa ko mi yoɓira on, sinaa innugol on albarka, yo Allah ittu ka bawgal makko, yoɓira on no moƴƴiri. Haray non, musidɓe, ko adii adii kon, mi adorto musidɓe udditugol o émission. Haray innugol taw ko adii kon, miɗo weltani julɓe Allah ƴettuɓe temps maɓɓe ɓen fow. Noddii mi téléphone, lanndii lan si miɗo e jam. Noddii mi téléphone e hoore muraaduuji ko woni e feƴƴude kon. Haray miɗo weltani on, ko journaliste mo wowɗo, Mariam Touré, wokkooɗo ka meɗen Mamou. Haray wonɗo président de Moƴƴobere, wiyeteende assistance humanitaire d'urgence. Ko watti e muɗum, musidɓe, ko adii adii kon, haray mi udditira e o émission, musidɓe. Haray innugol frère am Paykun Saare, mi weltanike mo, mi jarnii mo, mi torike Allah, yo Allaahu lanɗo subhaanahu wa taala on, yo okkor mo moƴƴere janngo e diina jaɓaaka, surtout kadi okkora mo sonnaajo mo Allah waɗi barke mum. En même temps, innanee lan mo, mi weltike, mi weltike, mi jarnii mo muraadu moƴƴuru. Musidɓe, o émission ko jaho natana. C'est vrai qu'en toute sincérité, je voulais pas parler de ça. Mi faalano juste fankugol hoore muraadu ndun. Kono yaafanto lan, miɗo haani yewtugol. Fugumba ɗay jam, seeɗa. Ko mi yewtanta, wonaa fii yennugol, wonaa fii waɗugol hay e huunde. Ko fii yo julɓe Allah ɓen tun wonu e seede e muraaduuji wonɗi e feƴƴude ɗin. On anndi, musidɓe, ɗo yo goɗɗo wallude ma, si Allah wallii ma, no ɓuri ko teemedere wallata ma. On tinii, haray on yaafanto lan. No woodi ko mi jentinta on ɗoo, kono e hoore ko mi jentinta on kon, haray fayin miɗo tori yo on accanan hakke. Hara ko muraadu moƴƴuru. Parce que ko piiwun kun woowa, haray wonɗon e jentaade ka page on. Ko woyi ka page men, ko teddungal, ko moƴƴi, ko ne'i, ko wondi e imanaaku. Ɗon anndi, musidɓe, piiji gono ton, mi haana waɗde ɗi. Ko fii hatta mi waɗa ɗi, hiɗon anndani hoore mon, ko mi debbo jommbaaɗo, miɗo mari ɓiɓɓe, miɗo mari esiraaɓe, julɓe Allah ɓen, beru hooliiɓe lan ɓen no huuwondirde e an, haray hannde mi haana waɗde piiji gono ton. Donc, si tawi woni piiji wonɗi, woni feƴƴinande ko kon jooni ka émission o waawi e jentaade, si woni battini e woɓɓe, hara ko yaafanto lan, accane lan hakke. Hara wonaa yawre mon mi waɗi, ko fii juste anndingol non ko fewndii kon, fow ko fow, kono fow fotataa. Kono fayin timmi fillan ton, innanee lan Paykun Saare ko to an, mi weltike. Yo Allah yoɓu mo. Yo Allah yoɓu mo no moƴƴiri. Haray ko mi woni waɗangol o direct mi holliri on ni, ko par rapport huunde feƴƴunde nden, ɗun ko hekki hanki fii ɗi émission ji ko woni e animude par rapport e émission dewle ɗen, ɗaɓɓangol sonnaaɓe ɓen dewle, ɗaɓɓana kadi worɓe ɓen dewle. Haray, musidɓe, par rapport e on émission, ko huunde ko mi jomaa juuɗe, mi jomaa koyɗe. Kono hiɗon anndi piiji ɗin ɗi welaa fii. Si a gollay, a bonnay, ɓe bonnete. Haray piiji ɗin hino yurmi ko fota wonaa seeɗa. Wonaa jiwo gooto mi ɗaɓɓani dewgal, wonaa gorko gooto mi wonani sabu dewgal. Haray non lan tan ini hanta ko pellet. Dewle ko mi woni e waɗde kon, mi tuumaami ɗo waɗde fii bonnugol goɗɗo. Kono on tini, ɓay e ngal ɗoo nambara yalti e hoore mum, haray mi faala juste en yewtu ɓeydondire. Hekki hanki, jiwo noddii lan téléphone. On jiwo nodduɗon mi téléphone, musidɓe, en toute sincérité, mi anndaa mo, o anndaa lan. Kono nodduɓe lan ɓen téléphone fof, miɗo anndi ko dewgal ɓe woni lan noddirde. Miɗo waali, hein. O inni, "Vraiment, sista, wallam mi heɓa dewgal." Min ni, "Ko hombo, c'est qui, s'il vous plaît?" O inni, "Ko min kaariijo." Min ni, "D'accord." Min ni, "Ah." Min ni, "Ma chérie, ko honɗum waɗi?" O inni lan wondema ko yumma makko woni pullo mo Pooredaka. C'est-à-dire, biro makko, elle est peule, mais elle est de Pooredaka. Parce qu'elle parle bien pulaar. Lorsqu'elle m'a appelé, min ni, "D'accord." O inni ben makko. Wo ben makko ko libaneejo. Min ni, "D'accord." Min ko no faalaa o, ko dewgal o faalaa. Waddani lan image ji ɗin. Ay, waddani lan image ji ɗin. Min ni, "Est-ce que tu es prête pour l'émission?" Min ni, "Parce que min ka an ɗoo, kala mo mi wallata fii dewgal, o aray o waɗa émission on, o hollana hoore makko yimɓe ɓen, ko kanko faalaa dewgal." O inni wo qu'elle est prête. Wo ko non o haalata ka émission. Min ni, "Ma chérie, a anndaa." Min ni, "Ko ɗum haalata, na ko satti, ko an inniɗo faalaa dewgal. Donc, ko an arta haala dewgal. Fii dewgal ko faalaɗaa ko. Est-ce que hiɗon faamude?" O inni, "Problème alaa." Nous avons tombé d'accord. Mi lanndii mo ko photo hombo e mum mi waawata publiyugol. O inni la photo on publie, il n'y a pas de souci. Donc moi, pour moi, je parle avec la nommée Mariam André, qui veut avoir un mari qui a, c'est-à-dire son papa, c'est un Libanais. C'est ce que moi je connais en fait. Donc, en toute sincérité, j'ai animé l'émission dans ce sens. Hiɗon nande, ɓay min miɗo tan ini hanta ko pellet. Jiwo e gorko, ɓe ɓe hollindirta ɓen fop, ɓe yiiday. Si ɓe gaynii yewtude, ɓe yiiday. Famille ji ɗi yiiday ɓe maɓɓe ton, ɓe yewta si ɓe jombindira. C'est vrai que moi, je l'ai pas vu personnellement. J'ai animé l'émission avec elle. Mais juste après que j'ai fini l'émission, min yo mi ara, je vais m'occuper de ma famille. Musidɓe wonuɓe siifude assistance humanitaire d'urgence, haray no mi holliri on ni, c'est en ce temps que mon frère Paykun Saare m'a appelé. O inni, "Sista, accu ko wonɗaa woo, nodditaa lan, je veux te parler dans l'urgence." Min ni, "Il n'y a pas de souci, je te rappelle tout de suite." Mi nodditi mo. O inni lan, "Fais beaucoup attention. O émission mo animuɗaa jooni, an e on jiwo ɗon, je t'apprends que, je te dis d'abord en toute sincérité, wonaa jiwo réel jo woni ka photo." Min ni, "Honɗum?" O inni ko équipe arnaqueur ɓe non. Min ni, "Auzu billahi." Min ni, "Mi nanaali." O inni ko équipe arnaqueur ɓe non. Min ni, "Hari mi anndaa." Min ni, "Jooni no mi ƴetti numéro o jiwo, mi jonni partenaire ɓe ango, parce que min mi innay kala noddoowo lan ka émission hooliiɗo lan, c'est qu'il devient un partenaire de Mariam et un partenaire de l'ONG." Min ni, "Hey, ko mi defiti, hey, mi anndaa. Hara ko ɗum o faalaa mi huuwude." Est-ce que vous comprenez? Min ni, "Jooni, qu'est-ce que je dois faire?" Ensemble, nous avons jugé nécessaire de revenir faire une émission. Fii yo mi alerte yimɓe hendiiɓe numéro makko on fow, wondema wota ɓe noddu mo. Paykun Sare ne m'a jamais dit que c'est la fille là, Houssein, qui est derrière ça. Non. Il m'a juste dit ko équipe arnaqueur ɓe. Est-ce que vous comprenez ce qui se passe? Min ni, "Il n'y a pas de souci." J'ai appelé mon administrateur qui est Baylo l'Allemand. Min ni, "Baylo, il y a telle chose qui s'est passée ko ni feƴƴiri. Jooni min inni yo min waɗu émission o, min alerta yimɓe ɓen moodi, wota on noddu o numéro mo mi jonni on, tigi tigi o nodduɗo lan o wonaa on ɗo woni jiwo wonɗo on ka photoji. Mi anndaa ko sabu honɗum o waɗiri ɗum ɗon. Jooni ɗo en humpitaade ko laaɓi, mi cori coo mi jeeji on, wota on noddu mo mi anndinaama wondema ko arnaqueurjo." Donc c'était l'émission que j'ai animée vers 0 heure, 1 heure du matin. Ɗum ɗon lanniri, non? Est-ce que vous comprenez? Maintenant, hanki min ko mi waali hier. Ko mi waali, qui m'a appelé? Il y a un jeune qui m'a appelé. Ɓay on jeune yo noddi lan, o inni lan, "Ah, Mariam, ça va?" Min ni, "Ça va." O inni, "Mi tantiima haa mi ronki." Min ni, "Justement." Min ni, "C'est les occupations." Min ni, "Occupation ji ɗin, c'est trop." O inni, "Ah, Mariam, mi faala maala goo." Min ni, "Vas-y." O inni, "Ɗa anndi o émission mo annumuɗaa hanki, Ko hombo no? Min ni mi anndaa. Wo ko jiwo o mo waddunoɗaa émission fee no iwno Dubai, mo mari problème, mo sonji, mo heɓi boobo, mo reedi. Wo ko on jiwo. Min ni o, o na goonga non. On ni wallahi ko on jiwo. Min ni, eh, on ni hihi. Min ni d'accord. Min ni jooni, ko honno mi anndirta ko on jiwo? Parce qu'il fait une vérification avant de faire tout ce que je dois faire. On ni d'accord. Vous comprenez les choses? Après, o inni lan yo mi tappi ka Facebook, mi inna no mi windani, o windi, inte ɗo Husey Mamu. Min, il y a pas de problème. Je veux le faire. Mi ari mi connecti, mi yii no windi Husey Mamu. J'ai fait la capture, e capture min ƴetti ka téléphone an. On inni lan, ah, an a anndaa o, min ni mi anndaa mo de. On ni pourtant o sokaama Mamu ɗo. Min ni ko honɗun o waɗuno? On inni lan ko problème o heɓuduno kanko e gorko Mamu ɗo. Je me suis renseigné encore. Mi noddi ɓen yeeyeɓe e on moteur boxer fof mi landi. Ɓe inni lan, oui, ɓe anndi sakata wujjanoɗo mbuuɗi, telle personne. Min ni, y a pas de souci. Min ni, d'accord. Min ni, là, je comprends. O inni lan o, ah, hiɗa anndi o ko mo Poore Daaka? Min ni, oui, justement, jooni ɗo lan o inni lan ko neene makko woni Poore Daaka. Wo a ko teddugal le ma. Oɗo ko mo Poore Daaka, ko mo Sankarela. Min ni non. Min ni moi je suis de Poore Daaka, je suis de Sankarela. Min ni si tel est le cas, mi annday jooni, est-ce que c'est une fille réelle? De la façon dont elle est de Poore Daaka là, la façon dont elle est de Sankarela là, moi aussi, je suis de Sankarela. Donc, j'ai appelé tout de suite un frère. Min ni koto, je comprends pas les choses. Mi animi émission, goɗɗo noddi lan. Ndaaranan o capture ɗo, Husey Mamu, ko hombo ni. Ɓe ndaarani lan. Ɓay ɓe ndaarani lan, ɓe exactement ko mo Poore Daaka, mo ka men Sankarela. Min ni tout sauf ça. Min ni ko hombo ni? Est-ce que vous comprenez? Tun o inni lan, ah, tigi tigi on, ko mo ka men, biro makko feƴƴini, kono non, ben makko no woodi, ben makko nanga ka men. Min ni, y a pas de problème. Min ni, d'accord. Toujours, fii yo laaɓanan si ko kanko tigi noddimmi. J'ai envoyé l'audio qu'elle m'a envoyé avant de commencer l'émission. Mi naɓani ɓen audio ji ɗin. Min ni koto jentano lan o audio. Avant d'abord ça, j'ai appelé Poore Daaka encore. Min ni ndaarane lan si o Husey Mamu, himo ka men Poore Daaka ni. Ɓen ni lan, ah, o alaa ga. Ɓen ni o alaa ton. Min ni o alaa ton. Min ni pourtant o inni lan mo Poore Daaka. Nodduɗo lan on inni lan mo Poore Daaka. Donc, o ɗo alaa ton, ɓen ni o alaa ton, min, y a pas de souci. Donc, j'ai envoyé l'audio. Ko o inni lan ɗon, mo mari problème. Himo faala jombe, mo mari problème, famille makko on no, famille mawɓe makko ɓen no wadde ɗuma. O addani lan on audio ɗon. J'ai envoyé l'audio là. Est-ce que vous comprenez? Ɓay mi naɓi ɗun ɗon, ɓen ni lan exactement ko hito Husey Mamu ngoni. Min ni ko kanko waɗi ɗun. Ɓen ni ko hito makko ngoni, min ni, y a pas de problème. C'est en ce temps que je suis venu, j'ai capturé mo mi waɗi on, j'ai placé sa photo pour animer l'émission, pour alerter le monde entier, pour dire que c'est elle qui a tenté de m'arnaquer, parce que tout simplement, ko o noddimmi, o gayi noddugol lan, elle m'a envoyé d'autres numéros que moi, que d'autres photos que je n'ai jamais connues. Min donc, mi anndaa ko wonno intention makko on, si na créangol lan problème, o hendo numéro ji yimɓe ɓen, ɓe yewta, ɓe faamodira ton, si piiji goɗɗo waɗi ton, ɓe nda ko min woni sabu non ɗum. Est-ce que hiɗon nande? Voilà ce qui s'est passé. Vers la soirée, c'est la même fille qui se connecte. Elle laisse son téléphone, son numéro de téléphone. Parce que moi, ko ɗum waɗi taw, j'ai tout tenté son numéro. Malheureusement, ça ne passait pas avec moi. Mais mi tenti numéro makko on, numéro makko on feƴƴaali ka téléphone an personnel. J'ai pris un autre numéro, j'ai appelé le numéro qu'elle a affiché. Tout de suite, elle a répondu. Elle a répondu. J'ai commencé à parler avec elle. Ɗum waɗi si mi inni, on yaafanto lan, je vais vous faire écouter les audios. Mais en toute sincérité, j'ai pas l'habitude de faire écouter les audios pareils dans mon émission, parce que ko yimɓe tedduɓe, ɓe Alla waɗi barke mum tun ndaarata lan. Donc, so ngentiki, si goɗɗum battini e mooɗon, haray je présente toutes mes excuses, c'est indépendamment de ma volonté. C'est juste pour vous dire que c'est elle-même, Houssein Mamou, lorsque j'ai échangé avec elle, ko kanko irliti wondema ko kanko tigi noddimmi, ko woɓɓe non woni ko immini mo yo noddude lan o piéger lan. Donc, on va écouter ensemble les audios. D'accord? S'il vous plaît. Mi landi ma et wallitiɗaa lan, gooto addani lan 500 000 francs Guinée. Woɓɓe goo noddi lan tawi ko fii innugol miɗo amɓe ka mi ɓorti e ɗuma, ɓe ɓe jonda, ɓe ɓe jonda numéro mum. Ɗum ko woni haalgol ɗoo. O 500 000 ko fenoo ƴuuno Dubaï o ari, il y avait un partenaire qui l'avait assisté. Donc mi ƴetti buɗɗi mi naɓani mo par Orange Money. O anndi mo anndi taw, o annditino kanko woni Ousay, o kanko mi walluno fenoo woni Dubaï, c'est qu'elle veut expliquer comme ça. Maintenant continue à écouter l'audio. Mi bloqué men seli ɗo. Gooto ɓe addani lan 500 000 francs, ɗulle kadi ko e numéro ma an mi retirde. Heɗitiiɓe hay gooto mi ñamaade un franc. Mo mi jogani ko fotata ɓeru abbere ñiiri, ɓeru abbere meselal, yon tigi yaltu woola. On problème won ton fii, fiiru Mamu ko problème feƴƴuno depuis 2016. Min mi siidaama ka justice Mamu ɗo, min Ousseynatou no fandi mo annda kala Mamu. Mi waɗi ka maison centrale on, ko non woni ɗum non ko goonga. Mais ɓay ɗum feƴƴi miɗo yanganaade hoore am, miɗo ɗaɓɓande hoore am. Kala wiiɗo ma miɗo jogani mo 1 franc. Mariam Touré, enregistre min, Ousseynatou kadi, min ni yo on tigi yaltu, ina lan jogani mo 1 franc, mi jonnita e mo. Suuɗaaki de, lan ka Facebook lan ton. Yacci hay numéro am o Messenger. Kala mo mi jogani ko fotata ɓeru abbere ñiiri. Yo on tigi yaltu ina lan jogani mo. Billahi wallahi tallahi mi jonnita e mo. Ane, mi lanndo ma an, Ousey. Ɓaawo on fof compte. Hey. Yimɓe ñaamaama, mi jonnita e mo. Ousseynatou. Ɗum ɗo muusiila am, seke mi On ɗum muusuma. Warta ko lan faala hannde. Hannde ɗe faala waɗde on ɗum? Hay warta ko ƴettugol lan e mi warto lan faala. Et après? Sombo mum. Haray on ɗum? Haray ko an woni sombo mum, parce que an ndaara a ƴetti piiji a waɗi. Hey, ko an, hey, hey, ko an. Nde lanɗo ndaara, ko honno ɗum woniri ko? Hey, ko an yo Ousseynatou, hey, ko an yo Ousseynatou. Min miɗo anndi ko a jaajangoy. Hey, ko an. Ko a jaajangoy, ko a ɓen an ko en siɓɓe, miɗo anndi. Hey, ko an. Aɗa anndi ko famille won ma noddude ton haala ma ko. A gayni? Jogani ɓeru ko fotta abbere ñiiɗo yaltoyara jogani mo mi jonni kaya. A gayni yaalugol? Wowlu, gayni. A jiyola timmi few? Miɗo timmi dey, mi haalante goonga kan dey. Mi haalante few, parce que hay gooto mi joganaaki, miɗo jokki haa jooni. A anndaa ko mi noddirma, a anndaa ko woni ɓaawo ton. A ƴettii ma tan tun, a wii njiino ko hino arnaqueuse, mo mi arnaki 1 franc yo yah. Paykun saare miɗo anndi mo min hawti, karam ko winda jaagol, a yawana ko go papier Dakar min hawti ɗon. Mi ƴetti mbuuɗi am, mi jonni paykun saare min ñi naɓa yimɓe Lagine. Yimɓe sonji ɓe Lagine. Paykun saare si mo jiyo jentike woodi a yo jento mo, no anndi lam. Men hawti miran gooto menen ɗiɗo. Ñeeloy, Usmaani Ñeeloy. Mi immike mi yehi haa ka suudu makko, kadi ko mi reeduujo, mo wi'i mo, men sooditeke men hawti ka makko Lambanyi, o ƴetti 100 000 francs o okki lan. Ñande ni o wi'i mi yawa men waalo ɗo menen ɗiɗo, min e Ñeeloy. Si mo ƴetti, si mo ƴetti o wodi an ɗo yo wowlu. Yo, si mo ƴetti ko wonde ko, si mo ƴetti ɗo yo nan, kanko Ñeeloy. Miɗo anndi haa ka makko Lambanyi, mi yehi haa men hawti, mo anndi min wonaa mi bandi. Sinaa ɗum mi yahataano haa ka makko. Haa o wi'i lan, so hara a wonaa Konaakiri, a wonaa ka Lambanyi. Ɓay mi tawi ko cagaajo, mi éviti mo, mi yahaali. Hay ko saɗa no anndi mi haa seyfoti. Min wondi Dakar. Hey, quoi. Hey, quoi, yo Ousseynatou, hey, quoi. Hey, quoi. Nde ɓe ƴawno piiji e hoore an ko mi ɗumanna. Ɓen Ñeeloy Ousmane e Pay ko Sare. Kala mo landaaki lan mi waala makko, mi jaɓaali. Kamɓe ɗiɗo. A gayni? Haa ka makko Lambanyi ɗo. A gayni? Hay ɓe, hay semaine passée, mo ƴetti 100 000 francs waddana mi ɗo, ko ɗum pareeru darto Facebook, inna min ko mi bandi. Ko mi bandi, mi yaha ka salon makko. O wi'i min tigi mon ka makko ɗo, ko mi woni jaɓaali. Kanko woni bandi, kanko Ousmane Ñeeloy. Ko min haali ɗum. A gayni? Ɗum mi joganaaki. Gayni. Ok. Abbi mi lanndo ma, ko ɗum noddirɗaa lan, inɗaa mi waɗa émission? Hiɗa faala jombeede. A duwano lan lanndaade, ɗum waɗi a ƴettude photo a ɓen ga, ko ɗum waɗi haa yo mi nodde min ma ya waɗ émission. A duwano lanndaade raison on leydi ɗo, parce que a min nootaano, mi nodduno fii problème am personnellement. Hiɗa anndi ɗum ɗo. Hiɗa anndi on no problème feƴƴiri kadi. Ka. Min hay mi anndi taali maali. Duwano lan, so a anndino ko fekka, ko fenanda, a duwano lan nodde ga lannda, ina Usaynatu ko ɗum waɗa lan. Mi haala ma no kon bo woni ɓaawata, mi haala ma kon bo neli. Min ko mi bandi kono, mi joganaaki hay gooto ka réseau social. Ah, donc goɗɗo nuluma ya noddan? Ko goɗɗo nellan yo mi nodde, miɗo anndi fii on hombo kadi. A duwano lan noddugol lannde to daala, c'est après non si wowla ko wolda ko, Ñeeloy o wonno yaltude wowla ko wowli ko, ko ɓay tun min na, min ko mi dimo, ko mi dimo ɓiirimɓe njeɗɗo, hay so ko mi bandi mi sanjino ngal bandiyaagal, no yanganaade hoore, ko ɗum haɗi mi yaltana ko min yewti ko min e Ñeeloy, anndi yanga makko Lambanyi. Yehi haa men jooɗike menen ɗiɗo. O wi'i yo men won ɗon menen ɗiɗo, mi jaɓaali. Husaynatu. Ɓayde anndi kanko yeetima, Ñeeloy won ma haalande no anndi mi ko goonga mo anndi lan. Ko yehi haa ka makko. Abbi, hey, hey. Hiɗa anndi jaka hiɗen jeydi? Honno? Hiɗa anndi jaka hiɗen jeydi, jaka hiɗa anndi ɗum? Miɗo anndi hiɗen jeydi. A anndaa ɗum? Anndi min, miɗo anndi hiɗen jeydi, parce que ñande mi noddano ma fewndo ko mi wonno reeduujo, ko mi noddano ma fii problème Amina Taw. Booba mo, hiɗa anndi fii on tan a yeetino lan. Miɗo anndi koto Munjuru e ne e baaba ko kamɓe hawti. Mi haalino ma ɗum depuis neeɓi, mais. Mais si ɗum ɗo waɗi, a anndi min mi nodde, mi wowla ko boni émission ko fii moodi mi Fulɗo. E kadi mi wowla fii histoire on tigi wonano. Min mi anndaa hari ko fekk kon ton. Kono ɓay ɓe inni ko min jogi kon ton, kala mo mi jogani ɓaawo on kon, mi yaltu e neɗɗo jogani mo franc. Wallaahi billaahi mi yoɓay ɗum. Hara ko Dumbuya dari. So in, hara ko Dumbuya, Mamadi Dumbuya dari. Si miɗo jogani goɗɗo e nder Lagine ɗo, ɗum wontigi yaltu wowla. Usmaani Ñeeloy okkori lan, kono mi yawa ka makko, min jooɗi gite ɗin, min ñaami ɗon. Hokki mi 100 000 francs, wi'i Usman, sa faala ko wona ar wonen ɗo, min mi hokkiri. Ko ɓay mi dari ko cagaajo, mi terti mo. Ɓay kun saare men wondi Dakar la, yewna ko go papier ka, min nga jaabo ko ɓe seede, ko menen awteno ñiiri ɗo. Yimɓe wawa ka wiide ko mi ban. Ƴetti mbuuri am, mi jonni ɓay kun saare, mo andi fii mo, si mo ɗo, yo jento, saka enregistré hara ɓe jentoto. Husaynatu. Frère Jules. Husaynatu. So haali Pular, on kadi no anndi mi yaha men jooɗi ɓe. Min hay gooto mi yahataa. Husaynatu. Ittu nde, ko ko sembuɗa lan ɗo, ittu ɗum few, parce que gooto mi joganaaki. Hey, ko am. Hey, ko am. Piiro, c'est bien vrai. Piiro ko kele am min depuis 2016. Problème feƴƴino depuis 2007, woni artude miɗo wujji kele am Piiro. Piiro, c'est mon copain, o déplace en Sankara. O jila Sankara, o jila haa Maamu. O jaɓi la mo jonnala ko fara, o ƴetti mbuuɗi makko, ɗum non hara ko yeeso justice on miɗo filli ɗum. 2016 ɗum waɗi. Ila 2016 heɓi kam mi jooɗi ɗo, mi joganaaki goɗɗo hay wonki. Kala mo mi jogani ko fotta e nder abbere ñiire ɗo yaltoyna, miɗo jogani mo, mi yoɓitay. A nani Mariam Touré, mi suuɗaaki fes. Husaynatu. Naam. A gayni? Mi gayni. Hiɗa anndi, selon ko inɗa ko hiɗa anndi ɗen jeeji. Miɗo anndi ɗen jeeji, miɗo anndi. Noddala min téléphone. Créana la problème, innala mi ɗaɓɓani. Mi créana ma problème de, mi créana ma problème. Ko ko immi ma ya noddan? A créé haala, sinaa ɗa sa anndino ko haala woni ley ton, a noddane la inna e Husaynatu. Ko honɗum noddirɗa lan? Mi yeeto ma. Min hay mi anndaa ko an Husaynatu noddi lan. Min miɗo anndi ko Mariyama André noddi lan. Mi anndaa ko Husaynatu. Min kadi non ko ɓen ɗon nelimi yo mi nodde, kono a ɗon lan lan tare. Ko haali ko fenaale. Pay ko sara wi ma ɗon no anndi, pay ko sara min no anndi lan. Ko goonga makko fes ne woni Dakar mo anndin mi. Jooni Mariyama, he ko a jentita an Husaynatu. Jooni goɗɗo nula ma ya piège jaaja ba, parce que ni ko e siɓɓe ka. Ko e siɓɓe, so tawi munjuru ko koto ma, munjuru ko koto ma. Koto munjuru ko koto an. Jooni on, jooni goɗɗo nula ma ya piège an min, hakkunde ma e Allah, Husaynatu, goɗɗo nula ma ɗum, waɗa ɗum. Naa piège non ko fii moodi men haali. Min ɗo kadi mi anndaa naa kanko wonnoo ka fotooji. Mi noddi mi woni ko hito an ngon yalti ɗon. Ɓe inni ko min jogii konto, mi jogaaki on konto hannde. Kono so a anndii ɗum ɗon ko men ko piège non, a yaawataa no affiche nanga en ko seppu ama kele tan. Haa hannde mi arnakani ko mi maapina, kono hannde mi noddira ɗum. Vous comprenez? Donc c'est elle qui m'a appelé. Ko kanko noddi lan. On nani? Ko kanko noddi lan. E hoore ko o noddi lan kon, on nani wo ko goɗɗo immini mo yo o noddan. Je sais pas si vous comprenez. Elle a confirmé, ko kanko noddi lan. O confirmi kadi, ko goɗɗo noddi mo, ko goɗɗo inni mo yo o nodda. Awa, je vais vous dire quelque chose. Si tawi woni ko hoore ɓernde laaɓunde, o debbo noddirimmi, min mi immi, mi walliri mo fii Allah woti annabiijo. Yo Allaahu lanɗo subhaanahu wa taala jonnutu marɗo goonga goonga. Là où elle a osé dire oui, ko non woniri, ko goɗɗo immini mo yo nodda. Anndaa naa kanko wonnoo ka foto. No kadi siɓɓe, so tawi munjuru ko koto ma. Créana la problème, inna la mi ɗaɓɓani. Créana ma problème de, mi créana ma problème. Ko moy mi ma ya noddan? A créé haala, si naa ka sa anndino ko haala woni ley ton, a noddan lan inna e Husaynatu, ko honɗum noddirɗaa lan, mi yeeto ma? Min hay mi anndaa ko an Husaynatu noddi lan, min miɗo anndi ko Mariyama André noddi lan. Mi anndaa ko Husaynatu. Min kadi non ko ɓen ɗon neli mi yo mi nodde, kono a duwano lan tan. Vous vous imaginez? Wo ko ɓen nuli mo yo noddan. Jooni, ça, c'est pas de l'arnaque, ça. Pour les gens qui disent que wo min tooɲii mo, c'est pas de l'arnaque. Goɗɗo nodda ma. Ah, walla mi heɓa moodi. O addana lan photo goɗɗo goo. Je publie les photos là. Les gens qui ont confiance en moi appellent ce numéro pour avoir en mariage on photo ɗo mo mi publie. Est-ce que vous vous imaginez? Jooni non, si tawi woni yimɓe noddino o jiwo, ɓe yewti ton. Si o ettuno mbuuɗi junngo maɓɓe hakkunde mun ni Allah, ko no ɓe innayno? Ɓe inna ko min Mariam. Ko mi jooma juuɗe, mi jooma koyɗe. Vous vous imaginez? Vous vous imaginez? Elle dit que c'est elle qui m'a appelé, mais ko goɗɗo immini mo e an min. Jooni ko honɗum mi waɗi mo? Hanko goɗɗo immina mo. Si goɗɗo imminii mo, e ay ya ar, hay si naa men musiɓɓe. Hara ko mo yiɗirɗaa nii. Si goɗɗo imminii ma, ya ar waɗaa ɗum goɗɗo. Pourquoi tu arnaques quelqu'un? Oui. En tout cas, elle a avoué, non? Audio hanki mo jouini on, ce n'est qu'une partie de notre échange. Ko woni ɗon, qu'elle va porter plainte contre moi. Mi inni mo, va porter plainte. Ndara commissariat ma gendarmerie ɓadii ɗoo, waɗa plainte ma on ɗon. Ce n'est que cette partie qu'elle a balancée pour les uns et les autres. Elle vous a pas envoyé ce qu'elle a avoué pour dire que c'est elle qui m'a appelé, mais ko goɗɗo immini mo. De toute façon, je vous remercie et je vous félicite très bien. Miɗo weltii moƴƴa. À part tout ce qu'elle a fait hier, avec les grimaces là, tout ça là. Ce matin, ko audio kadi o addani lan. Excusez-moi, s'il vous plaît. Musiɓɓe, on fof hiɗon weltana, hiɗon jarna Muraadu Moƴƴuru. Donc, en grosso modo, ko ɗum woni ko feƴƴi. Vous comprenez? Jooni kadi bimbi ɗo, elle s'est permise de m'envoyer encore un audio. Ko kambani lan, y a pas ce qu'elle n'a pas dit encore. Est-ce que hiɗon nande? Immoɗaa, c'est-à-dire, immoroɗaa fii Allah wooti annabiijo, walliraa goɗɗo mo a anndaa hannde, mo a anndaa janngo. Jaka, c'est des coups montés qu'elles ont organisé là-bas pour moi. Musiɓɓe, miɗo torii Allah, yo Allah hisin julɓe Allah ɓen fow, hisinammi, min e équipe an on. Si pay kun Sara noddaano lan, hekki anki, alerti lan. Mi noddi julɓe Allah ɓe, min ta gooto noddi o numéro. Haray no hannde mi anndaa ko yimɓe jelo o woni ko huuwondiri e mum. Ɓe inna wonaa o jiwo, ɓe inna ko min. Parce que ko ɗum ɓe faalananoo lan. Mais Allah dandi lan ɗum ɗon. Ko Allah dandi lan. Jooni non, musiɓɓe, je veux vous dire quelque chose. Ko waawuɗaa innude, a yiɗataa tagaaɗo. Kono a ittay wonkin tagaaɗo on. Ɗum ɗon ko e jooma on jogiti. Je sais pas si vous comprenez. Écoutez ce qu'elle a dit. Ayan, min alaa nokku ka mi naɓe. A nani, kono a hekkiray wa bariiru. Min yeeti ma, ɗum windu mara. A hekkiray wa bariiru yeeso réseaux sociaux on fof. Mi alaa muuka, mi hannama, mi yennataama, parce que ko mi dimo. Oyra ittay iimaanu. Si naa ɗum hannde mi yenneteno, yimɓe ɓen fof ndaare. Kono mi yennataama, mi naɓataama gendarmerie. Mi wi'i, a hekkiray wa bariiru. Ɗum windu mara. A hekkiray wa bariiru. Si ɗum tulti mbortoray tu bamban ka hoore. Ko min ɓe enta petit corps, gros nom. A nani, a hukkondiraama, a hekkiray wa bariiru si seede. An, mi yennataama. Min mi hollete ko mi dimo. Min mi hollete wonaa mi korɗo. Wonaa mi korɗo mo pullo tuuni. Min mi hollete ɗum. Mi hollete ko mi dimo parce que a hekkiray wa bariiru yeeso. Bien. Ko message kadi o addani lan hannde bimbi avec les menaces. Vous vous imaginez? C'est pourquoi woni goɗɗo immini mo, wonaa goɗɗo immini mo, min ko ko waɗi lan kon mi anndi. Ko kanko noddi lan. Avec des fausses photos, avec un faux compte, o inni lan qu'elle s'appelle Mariam André. Pourtant, innde makko nden, ko Useymatu ba ka Usamatu, de Poredaka, de Sankarila, là où je viens. Min kadi ko to woni ka amen. Jooni, si mi humpitike, wonaa on noddi lan. Ko debbo wiyeteeɗo Huseynatu on, Umasatu ɗon ko noddi lan, wonaa Mariam André. J'ai pleinement le droit de réanimer, de wattugol émission. Mi holla yimɓe ɓen fow de ne pas appeler ce numéro. Puisque si ɓe noddii mo, si ɓe feƴƴindini piiji gono ton. Monsieur Ibrahim Diallo, je vais vous dire quelque chose. Je ne voulais pas répondre à vos messages. Aider quelqu'un pour le mariage, que ce soit l'homme ou la femme, ça fait partie de mon travail. J'ai travaillé sur ça pendant combien d'années avant de devenir président d'une organisation humanitaire? Ça encore, c'est de l'humanisme. Puisque le Guinéen, c'est compliqué de vivre avec certains Guinéens. Vous valorisez les autres. Vous faites tomber, c'est-à-dire, vous piétinez les gens qui sont de chez vous. Qu'est-ce que vous ne faites pas pour les Ivoiriens? Vous regardez les Ivoiriens, vous partagez leurs vidéos, vous les respectez, vous les considérez. N'est-ce pas ? Pendant que ces gens-là font la même chose que nous. Du fait que nous, nous sommes des Guinéens comme vous là, vous ne voulez pas nous sentir. C'est pourquoi vous faites des coups contre nous. Vous nous insultez à longueur de journée. Vous nous critiquez. Vous nous demandez même d'abandonner le travail que nous sommes en train de faire. Assister les gens. Donc, ko harmi ɗon. Yaa wonu sabu goɗɗo jombiniray goɗɗo. Ko ko harmi. Min nani, mi jaɓi, mi weltori. Kono ko wonaa Alla woo ko fenaande. Mi ɓurtii laaɓangol lan. Si ɗa e fii Alla, Alla no e fii maa. Miɗo weltanii Alla lanɗo subhaanahu wa taala. Weltanii julɓe Alla ɓen fow, weltanii mawɓe am ɓen ko tawata bimbi kende fili weeti woo. Woodaynola Mariyam Turi, Alla waɗ barke ma. Si naa ɗum hannde, nde miɗo yaltanoo e problème, haray mi anndaa ko ndu turi ko fewti. Mi weltanike Joomaa on. Mi weltanike Alla, lanɗo subhaanahu wa taala. Mi halfinike e makko kanko, mo bonataa on. Hannde non, mi accataa golle an ɗen fii hay gooto e muɗum. Mi neeɓi hiwlude. Ñande Alla accintini mi golle an ɗen woo, hay si on waɗaali guerre, mi accitay. Wota on piyo kure mon e kay. En toute sincérité, ñande Alla accintini mi woo, mi accitay sans problème. Hay si on hawjaali. Kono si Alla accintinaa lan, ça va être compliqué pour tout le monde. Parce que je ne peux pas abandonner. D'accord ? C'est ça la vérité au fait. Mi alaa piwde goɗɗo, mi alaa yennude goɗɗo, mi alaa yaade ka gooto, miɗo tabiti ka suudu an, ka dewgal lan, miɗo muññori fii Alla wooti Annabiijo. Berɓe mi waade wallude ɓe, miɗo wallude. On kitiki naa hannde, naa hanki, naa hikki. Bero hooliiɓe lan ɓen, faalaaɓe lan wallude ɓen, hiɓe continue hiɓe wallude lan. Mais faalaaka ɓen, on n'oblige personne de nous assister. Pour les peu de gens qui ont confiance en nous, qui veulent nous accompagner, ils sont en train de le faire nuit et jour. Nuit et jour, je dis. Donc, pour les gens qui pensent que o arnakaali lan. Donc, écoutez, vous avez déjà écouté les audios. Elle a témoigné. Woko goɗɗo immini mo. Jooni an goɗɗo no waama imminde hoore goɗɗo waɗa mo du mal. Awa mi weltanike Alla. Mi weltanike Paykun Saare. Que Dieu te récompense par le bien. Qu'il te protège. Yo Alla hisin fow meɗen. E hoore golle ko ɓe jokki kon. Je vais vous dire, je répète encore. Aider quelqu'un à trouver un mari ou une épouse, ça c'est de l'assistance. Lande kadi non mo landi ɗon, parce que y a certaines ne font que dire ce qu'ils disent, c'est-à-dire ɓe anndaa woɓɓe no ton ɓe haalde, kono ɓe anndaa ko ɓe woni haalde kon. Hiɗon nande. Awa mo maa, si a wallataa mo, wota fallu mo. Mo maa on, sa bugorto mo, bugoro mo yeeso, wara sa ronki a daasay. C'est très important. Hiɗon halfini non e Alla. Ko Alla pet wawi jogiti. Ñande o itti mi ka golle an woo, mi iway. So o ittaa lan, mi iwataa. Hay si gooto maapaaki. On nani ? On jaɓi ? Jooni hiɗen yewri ɗum non. Comme tu l'as si bien dit, hiɗa jokki haa waɗa lan goɗɗum. Ma chérie, je t'encourage et je te félicite. S'il te plaît. Et je te remercie. En toute sincérité, mi weltanike ma. Mi weltanike ma. Miɗo torii Allah yo yoɓe, o yoɓan mi, o yoɓa kala e meɗen e miijo mum. Ko ɗum mi torii Allah. Le reste, on se limite là. D'accord ? Donc, pour les autres qui me suivent, comme je l'ai si bien dit, c'est ma toute première fois de faire passer des audios dans mes émissions. Hara, c'est des audios franchement qui font mal. Hara, je vous présente toutes mes excuses. C'est indépendamment de ma volonté. C'est puisque tout simplement, je voulais vous dire, je voulais vous montrer les preuves qui vont vous montrer combien de fois on me harcèle, combien de fois on me met la pression, combien de fois ils veulent toujours bonnugol image am on. Mais ɓay hikka ɗo kadi Allah dandii ɓe, Allah dandii lan, Allah dandii lan ko mo ɓe fuɗɗinino waɗugol ɗon. Donc miɗo halfini e tagu ɗon. Pour non ɗi mariageji ɗi woni ɗon haalde fii mum. Non anndi mi neeɓi haalangol. Seul mon mari, c'est lui qui m'a épousé, c'est lui mon père, c'est lui ma mère, il est tout pour moi. C'est lui seul qui peut me dire, Mariam, je veux que tu arrêtes ça. Et je veux arrêter, puisque c'est lui waljanna ngon. Hande ɗo ni, je fais les émissions. Le jour qu'il me dira, Mariam, je ne veux plus jamais que tu animes aucune émission. Mi wondrañe boboɓe amɓe. Je ne veux pas animer. Puisque fii honɗum ko kanko mi holla. Donc tout ce que je veux faire, la dernière décision, ça va revenir à mon mari. Restez à l'écoute, hein. Le jour qu'il va me dire, niet, tu ne vas pas sortir sur Facebook, je ne veux pas sortir. Puisque fii honɗum ko mi waɗde kon fof ko kanko yamirimmi. Mais ɓay jooni mi anndi, vous êtes capable de choisir des filles qui vont venir me créer des problèmes. Si tawi woni min Mariam mi wallay sonnaajo hannde kadi ka émission ngan, mawɓe makko ɓen signé engagement. Ko kamɓe inni mi waɗu. Les parents. Biro makko ma ɓen makko ɓe noddala ɓenna ko min inni a wallu ɓiɗɗo am on. Je pense que là, je suis en sécurité. Lilla ko wona ɗum. Hara, je pense que je dois rester derrière la décision de mon mari. D'accord ? Je vous présente toutes mes excuses. Je suis de cœur à nos millions de partenaires. Encore une fois de plus, je vous demande humblement de continuer à soutenir l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Prenez bien soin de vous. Bonsoir, mes amours.